So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Umanya Hadran maunjun ka batang banyu, manimbai sauh kanapa arah ka jamban, batamuan pulang lawan ulun nang unyu-unyu, nang muha kada jauh lawan Pino G. Sabastian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, batamuan pulang lawan channel ulun Syahril Madihin. Di channel ulun yang ini mohon dukungan subscribe, like, lawan komennya lah. Nah, jadi seperti janji ulun di video sejarah Madihin dulu, bahwa ulun handak meulah jua video mengenai struktur Madihin. Nah, jadi hari ini kita mengenal struktur Madihin lah. Sebeluman itu jua ulun handak jua minta ampun, minta ridho, minta maaf kepada para senior, para tetuha-tetuha Madihin yang mungkin lebih tahu, karena ulun jua masih belalajaran, masih nang handak tahu jua. Nah, jadi di sini mungkin bila bubuhan pian menonton ada tasalah materi ulun sampaikan, bisa pian bujuriakan di komentar lah, nyaman kita ulah jua video-videonya pulang. Nah, jadi struktur Madihin ini jua salah satu nang penting jua diketahui, ibaratnya ini pengetahuan umum lah nang harus diketahui, baik itu pemadihinan pemula ataupun orang nang hanyar-hanyar belajar, karena ini cukup sebagai pedoman untuk melihat struktur Madihin itu. Nah, ya kayak bakisah bahasa Banjar jua, kayak nang yang lain-lain jua kan, seni-seni yang lain ada pakemnya, ada dasar-dasarnya jua. Nah, Madihin pun nang kayak itu. Dan gunanya struktur ini, kawa kita mengolah Madihin kita tuh jadi lawas gitu nah durasinya, karena ada susunan-susunan materi yang harus kita sampaikan jua. Jadi kenapa pemadihinan itu nang pro itu sudah kawa mengatur kata-katanya gitu sampai beberapa menit, setengah jam, 15 menit. Nah, untuk sampai ke akhir gitu. Karena ada susunan-susunan tadi. Nah, selain untuk lawas memadihin ini, untuk nang sudah bisa mengarang lirik madihin lah, kena kita ulah jua videonya kayak apa kadang caranya mengarang madihin itu. Banyak nang hanyar belajar nih kengalihan gasan mengarang apa, kata-kata madihin tuh kayak apa garang ya supaya sama ujungnya. Nah, kita ulah nanti videonya lah. Selain untuk lawas durasi tadi, struktur madihin ini jua berguna untuk biasanya di lomba. Nah, lomba-lomba madihin buhan pemula biasanya yang handak melatih mentalnya, yang handak tampil, biasanya gunakan struktur madihin. Nah, supaya basusun materinya tuh. Nah, jadi nang ulun sampaikan ini biasanya kan kalau pian melihat di Google, melihat di buku, melihat nang di lain kan biasanya ada empat susunan materi struktur madihin dasar inilah. Ini dasar bujur batang tubuhnya pang yang empat ini, cuma untuk di sini ulun hendak membahas lebih detail lagi, lebih rinci lagi tentang struktur ini. Jadi apa-apa aja bagian-bagiannya. Nah, kalau pian yang melihat tuh mungkin atau pian membaca tuh mungkin ada yang pertama itu kan hadian, terus tuh tabi, terus tuh ada isi dan penutup. Nah, di video ulun nang kali ini pun sama gitu jua, cuma ada tetambahan-tetambahannya. Nah, mudah-mudahan materi ulun nang ulun sampaikan ini kada salah ya, kalau bilanya salah jua jadi bujuriakan. Nah, kita sama-sama belajar di sinilah. Struktur madihin ini terbagi kepada dua bagian. Nah, yang pertama itu struktur syair, struktur lirik-lirik syairnya, susunan materinya. Yang kedua itu struktur pukulan, pukulan gendangnya. Jadi ada dua struktur di dalam madihin. Jadi kada hanya di dalam lirik-liriknya, di dalam syair-syairnya, pukulan pun ada strukturnya. Nah, kena kita bahas jua untuk struktur pukulan madihin. Jadi di video ini struktur syair madihin dulu kita pakai. Yuk, kita itihi struktur nang panambaian. Yang di panambaian nih ada namanya hadian. Nah, hadian atau awal syair lah. Nah, awal syair madihin ada hadian. Jadi kita bahas kena apa itu hadian. Nah, nang kedua itu ada nang ngarannya manguran atau tabi awal. Nah, manguran atau tabi awal. Itu nang kedua. Nang ketiga itu ada rampaian. Nang ketiga tuh ada rampaian atau bunga rampai atau harum-haruman. Nah, kenapa bisa ada itu? Nah, ini bubuhan Hulu Sungai biasanya lah. Jadi nang keempat itu ada layapan. Nah, layapan ini artinya untuk kita membahas mengarah untuk ke pecah pantun. Nah, ada namanya layapan. Yang kelima, nah yang kelima itu hanyar isi atau pacah pantun. Nah, isi dan pecah pantun ini kenapa ulun gabung? Karena pantun lawan isinya itu harus satu pembahasan. Nah, kada boleh dipisah. Artinya pantun itu adalah judul daripada madihinnya dan isi itu adalah menguraikan isi pantunnya. Nah, itu kini kita bahas tentang isi atau pacah pantun atau bakambang bunganya nih lah. Lanjut, nang keenam itu ada tabi panutup. Nah, limbah tadi menyampaikan isi, ada tabi penutup pulang. Nah, tabi penutup. Lalu nang katujuh ada pantun panutup. Nah, ada pantun panutup atau pantun akhir lah. Nah, nang kedelapan ada hadian penutup atau akhir. Nah, jadi ini struktur ini lumayan komplit ulun padahakan untuk bagi para pemula ni lah bisa dicatat. Nah, ada delapan poin nang ulun sampaikan. Sama aja nang empat tadi tuh kan, ada nang tabi, ada hadian, ada tabi, terus tuh isi dan penutup. Nah, dan ini nang lebih detail lagi ulun padahi. Nah, jadi struktur madihin ini sebujurnya bisa aja pian kembangkan lagi. Artinya kada membaku di situ, cuma kan tuh dasarnya. Bisa pian kembangkan kreativitas pian lagi, entah menggunakan lirik-lirik yang bagus, entah menggunakan apa supaya orang tertarik untuk melihat kita gitu. Nah, dan jangan lupa strukturnya ini harus ada. Nah, itu untuk madihin pakem lah. Jadi kalaunya gasan lomba madihin, ini strukturnya terpakai banar. Nah, tapi kada cukup jua kalau kita hanya menguasai strukturnya aja. Nah, dan perlu jua skill di situ, ada kreativitas di situ, ada menggali seni pertunjukan lah, gasan memikat penonton, gasan maulah penonton kagum, gasan memikat juri-juri supaya penampilan kita nih spektakuler gitu. Nah, gitu loh lomba tuh. Kada hanya sekedar memahami struktur, ada jua nilai-nilai yang lainnya. Nah, lain halnya kalaunya seni pertunjukan hiburan lah, seni pertunjukan panggung hiburan. Nah, itu konsumsi publik sebujurnya yang wihini sudah banyak dilakukan bubuhan pemadihin-pemadihinan milenial wihini wadah kita nih. Termasuk konsumen-konsumen penikmat madihin ini kan yang lucu-lucu, anak beramian. Kalau itu sebujurnya kada usah bawa struktur, kada apa-apa jua. Karena ibaratnya struktur ini kan madihin pakem. Kawa jua betul berstruktur, cuma kita harus bisa memolesnya karena permintaan orang itu harus lucu, sedangkan kita menyampaikan dari awal madihin dari hadian aja sudah 2 menit. Nah, nang asli ibaratnya hadian originalnya itu kan kira-kira 2 menit untuk menyampaikannya, sudah termakan waktu kan ya, apalagi kalau hanya dipinta 15 menit atau 10 menit aja. Nah, mungkin disingkat-singkat aja dan orang hendak mencari hiburan tawa-tawanya di situ. Jadi kalau di hiburan ya kita mengutamakan konsumsi publik lah, tapi jangan jua kita melupakan struktur madihin. Kalau pina disuruh urang, nah, madihin asli tu kayapa garang jar madihinan, susunan-susunannya tuh. Nah, kawa kita menjawabnya, kawa kita menyontohakannya ya, kalaunya kita sudah menguasainya. Nah, lain jua kalaunya di sosmed, sosial media ini lebih singkat lagi, ada yang waktu 1 menit, ada yang waktu 3 menit lebih gitu. Kada cukup kalau kita memakai semua struktur yang ada itu. Nah, kalau 1 menit kan paling 10 bait. Itu kada kawa dimasukkan struktur. Ini penikmat hiburan, penikmat madihin secara global, secara di dunia maya, waya di dunia maya. Nah, untuk pembahasan lebih lanjut tentang struktur yang delapan tadi tuh, kita sambung di video nang selanjutnya. Jadi supaya maimit konten jua. Jadi ulun hendak membahas satu persatu kena. Jadi dari hadian, manguran, rampaian, dan jua layapan, isi, nang lain sebagainya di bawah. Kita bahas tunggal butingan ya. Jangan lupa subscribe lawan like-nya lah. Bila ada salah, mohon maaf. Pinang nang anum berangkap-rangkap, pinang nang tuha berundun-rundun, lawan nang anum maminta maaf, lawan nang tuha maminta ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.